Jun kawil hek'ul hemasanil. Yet jun txolanil ti', hoq jun q'anjab'ejtoq ma wal axka yib'antoq verbos. Palta yin koti' mayab' Q'anjob'al chi jal k'apaxoq umb'en ma utewal. Tzet pax yetal chi yal elapnoq juntzan q'anej ti'? Jun umb'en ti' ma jun utewal chi yal k'apax elapnoq tzet yetal lanan kowatx'neni ma tzet yetal k'apaxoq yayji ek' konab'al ma kopixan. Chi yun jalon yin ti' moso, acciones o estados. Ta chi je' jaloni ma chi jaq' jun tx'oxb'anil axka ti' la. Chi kanalwi ix Malin, chi b'ey ix Anixh, lanan jaloni tol lanan kawxi k'apax juntzan tu' la. Ta pax hoq wala' chi oq' naq Matin, chi tzaloj naq Antun. Lanan k'apax jaloni tol ay jun anima ay yin tzalojk'ulal, ay k'apax junxa ay k'apax ek' yin kusk'ulal. Jun ti' man asannejoq k'apax anima chi je' q'anoni ma chi je' koq'anb'alnen jun umb'en ma utewal ti' la yetoq, yujtol chi je' k'apax koq'anb'alneni ma wal axka yetoq junoq b'i junoq no no'. Ta chi jala' chi achinwi no' pech. Ma xin chi je' k'apax jaloni chi b'ey no' tx'i'. Ab'i lanan k'apax koq'anb'alnen jun utewal ti' yetoq b'i junoq no no'. Kon ek' k'apaxtoq ma wal axka yin junxa maqanil kokuyoj ma junxa maqanil tzet smojalil chi yun koq'anon k'apax jun utewal ti' la. Yin juego A xhi, ay k'apax kab' maqanil tzet hoq yun koq'anon k'apaxoq. Ata k'ala' ton tol a jun utewal ti' hoq cha el yich yetoq junoq maqti' ma junoq jaqti'. Xan tol chi yal k'apax kay ti' la, tol ay kab' maqanil tzet smojalil hoq yun k'apax jahon ok yin txolilal. Tzet yuj yin juntzan stx'oxb'anil hoq kotx'ox pax kay yet kay ti' la. Tol ak'ax yin jun juego A ti' la chi oktoq ma wal axka juntzan preconsonánticos k'al prevocálicos. Axka mayal jala' tzet pax yetal juntzan preconsonánticos ma prevocálicos tu'. Preconsonánticos tol a junoq utewal chi cha el yich yetoq junoq maqti'. Ta chi wala' tzaloji, lanan jun q'anej tu' lanan chahon el yich yetoq TZ. Ta pax chi wala' oq'i, jun q'anej tu' chi cha el yich yetoq O, jun jaqti'. Ta tol chi cha el yich yetoq jaqti' chi yiq prevocálico. Ta tol chi cha el yich yetoq maqti' chi yiq k'apaxoq preconsonántico. A k'apax kay ti' la chi je' k'apax jiloni ma wal axka stx'oxb'anil tzet smojalil chi yun k'apaxoq jahon ok yin txolilal ma wal axka juntzan utewal chi cha el yich yetoq maqti' ma jaqti'. Preconsonánticos. Max hin lotzej, lo alimenté. Max hon a tx'oxeloq, nos delataste. Max hin skolo', me regañó. Max ko xib'tej, lo asustamos. Max hin e julu', me dispararon. Max hach skol heb', te ayudaron ellos. Kay ti' la k'apaxoq chi je' k'apax jiloni ma chi je' k'apax koq'anon jun ch'an q'anej. Chi je' k'al jaloni: max hin a lotzej, lo alimenté. Max hon a lotzej, nos alimentaste. Max hin slotzej, me alimentó. Max ko lotzej, lo alimentamos. Max hin e lotzej, me alimentaron. Max hach slotzej heb', te alimentaron. Chon ek' k'apaxtoq ma wal axka kay la prevocálicos xhi. Max waq'a', lo di. Ta chi je' jilon kay ti' la b'ay prevocálicos juntzan q'anej chi cha' k'apax okoq yetoq kaq yin k'apax yet juntzan q'anej k'apax yin preconsonánticos tol kaq yin k'apax yili tol ay sk'exanil. Xan tol jaqb'ajeq k'apax konab'al yet axka tu' nachaj k'apax el juj b'aytal ta' wal ay ma tzet ta' pax yili sk'exanil ma wal axka jahon ok yin txolilal junoq utewal chi cha el yich yetoq maqti' yetoq k'apax junoq utewal chi cha el yich yetoq jaqti'. Ay k'apax junxa k'apax maqanil ma wal axka juego B xhi kay ti' la. Ta chi jil k'apaxoq, ay k'apax junxa tx'oq maqanil tzet k'apax hoq yun k'apax koq'anjab'ejtoq, ma jan ok yin txolilal ma wal axka jun kokuyoj yib'antoq utewal. A kay ti' la xhi tol a jun k'apax utewal tu', tol hoq ok ma wal axka sujeto a junoq verbo intransitivo. Yet chi jaq'on b'inaj jun verbo intransitivo ti' tol junnej ch'an mak ay yet. Ma k'apaxoq ta chi jil k'apax b'ay tu' la, y objeto de un verbo transitivo. Tzet pax yetal jun verbo transitivo tu'? Tol aton k'apax jun b'aytal ayok kawan, oxwan ma kanwanoq anima, k'apax watx'nen k'apax junoq tzet yetal tu'. Jil k'apax stx'oxb'anil. Ta chi jila' ma wal axka yin jun stx'oxb'anil kay ti' la, sujeto VI, tzet chi yal elapnoq, sujeto de un verbo intransitivo. Chi jil kay ti' la xhi, max hin tzaloji, me alegré. Maktxel b'ay tu', toq ay kawan, oxwan ma kanwanoq anima. Tzet yuj? Yujtol jun tzalojk'ulal tu' asannej ch'an ayin max wi'. Ma chi je' k'apax jaloni, max hin kuywi, estudié. Lanan hin q'anjab'toq asannej ch'an yib'antoq junoq anima ma junoq tzet yetal. Ta chi wala', max hin telk'oji. Toq ay junoqxa maktxel max telk'oj wetoq, yujtol asannej k'apax ayin. Ta chon ek' k'apaxtoq ma wal axka yin junxa yechelej yalan k'apax ayteq ti' la, objeto de VT xhi, verbo transitivo. Max hin skolo', me ayudó. Yamita max hin kollay yuj ix Malin, max hin kollay yuj naq Antun, max hin kollay yuj naq Matin. Palta xin b'ay tu' lanan k'apax jaloni ma lanan k'apax kotx'oxq'ab'nen eloq, lanan tol kawan maktxel k'apaxoq. Ma k'apax chi jal kay ti' la, max hach tek' heb', te patearon. Yamita yin junoq owal tu' ay mi ek' kawan, oxwan ma owanoq k'apax anima. Ini xin kay tu' chi yun lajwi kan ajapnoq kokuyoj ma wal axka yib'antoq utewal. Ahoqab' tzalojk'ulal k'al masank'ulal chi kankan jetoq komasanil.